أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات ربي والسلام. Wananyangu Maislam, wananyangu wa Maore, wananyangu watukufu, kamba li munangalia umona uku mtukufu, salam na aman. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam. Risija muna objectif. Nika rifanya jitihadi mba ripartage video ini, insha Allah, rive wazisaliwa kapara bahati, au riveleshe wananyatru kapara bahati, mba wasangalia uku mtukufu wa leo. Pvatrongo nazikia nyingi muna niveau socio, muna zi radio, télévision, au pva video nyingi raziona, zatulwa muna i télévision, au muna zi habari, muna video ini. Ari zile muna video ini. Wananyatru wa Ndzuani, au wananyatru wa shimasiwa, watria video ini, hau kamba wa utsebwelesa i Maore, alo Maore tsi shitru muna zi lapitali. Na mringalie mfikiri fete zuzi na jana mba i pompier ingiliwa, ipasula pasula magari yao tula moro. Ça fait deux, trois ans, wakufanya manifestation yika Kahani. Wantru wa Kahani, wantru wa hazi wa Kahani, wabo, wantru wengi wala Pamandzi, wala wa Mtsamburo, wala Sada, wakokushubutu wanda hazini, mana wapasulwa magari yao. Pasulwa trongo zao hazini. Vwa wananya wengi, wangiliwa muna i centre ya lapitali ya Dzumonye, wapasulwa magari yao. Vwa wananya wengi, wabubulwa muna zi maendeleo wa tsari lapitali, wanafanya amali zao wabubulwa. Leo pva video yafanyishiha lapitali, arivwa mtru asikwa na kifafa, wa Maore tsi shitru, wa Maore tsi wanadamu. Zema za Maore wazifanya panza lama na maha, warenda zema wantru wa Ndzuani wangazidja, leo ija sibabu Maore tsi shitru. Maore tsi shitru jeje zuzi na mfikiri zuzi na jana, makomanda wangavi waulawa Ndzuani, madhwamana wangavi waulawa, au waidzi wangavi wabubulwa, tautula mona shase, wabubulwa, bubulwa, hasibabu ya gendarmerie ya Komoro. Ala kamsubutu mazirongowa, be wanzu marongowa mba Maore tsi shitru. Vwata baadhi ya mafundi wa hima wabo walaani we ntsi ya Maore, amba Maore tsi shitru, wa Maore tsi Maislamu, wa Maore wangavivu. Kwa baadhi yo wanazioni wa babu hao wala guwa wala kawasifikiri. Amba kawajua zema za wa Maore wazifanya, wasuruha na Maore. Ntsaha mnambi wanyu mafundi Maislamu masoma, na mwende Arabie Saoudite, mwaone Arabie Saoudite, amba ta wanazioni wa Madina wamungia Arabie Saoudite, nika kawasina passeport wao kawangia Arabie Saoudite. Kawangia Maka. Wantru wa Jidda, wamuvinga magari yao, wauziwa mona frontière. Na jeli yamba, rakolishwa ni carte d'identité na passeport, mba rakolishwa Arabie Saoudite, parce que asubuhi na mtsana ratsoka mba de la Réunion, ringia Arabie Saoudite, mba risifanya ibada. Be umbi kangia paka visa. Na comité na mashaka na mashaka wa bila hatariku. Si wono nyengi Arabie Saoudite, Maka na Madina, wantru washe wa bubu, wa Hindi na ma Pakistan na tsi shitru na trini, wangia kakana visa, watula mona ligari la polisi, wa civil hao. Maore tsi shitru, Maore mana Maore, lazima mtru angi hashute ushiri. Mana trini vulo Arabie Saoudite, vulo Maka na Madina, na Jidda, vulo na frontière wantru wangiao. Leo wa distance yo nyingi, wantru ulawa 45 minutes, na 80 kilomètres, 70 kilomètres Ndzuani na Maore. Na pva bahari. Wantru lazima wastahiane quand même. Wantru wavane hishima. Arabie Saoudite kutsojo wangia uka pvasi bahari, frontière. Na wantru contrôlewa. Wangia. Mana trini, mana kutsojo wangia wantru tu Maka, na yo di Maka di dago la shu Islamu, na wantru contrôlewa, wantru wangia ha ndzia za nafasi, na adabu na mastaha, neka de wa Maore, waongia ha ndzia za nafasi, neka de wa Hindi, neka de ma kila i dunia mafi ya Maislamu ta waona wao, na wao contrôlewa mona zi frontières za Arabie Saoudite. Basi shuka jije leo, mtrie video wamba wantru wasikwa na kifafa, wa Maore tsi shitru, wa Maore wasungamidza wantru, na mngalizo ijiro Maore. Basi kamngalizo ijiro Komoro, zuzi mera wa Moroni, wa kapitali wa Moroni ngaja. Ambia wandzuani mndedzanyu, wandzuani tsi shitru, neka kamusikonta na ila vie ya shikomoro, na mumvulike, na mngali fete, wahindzia wandzuani tsi haki, wafanya wandzuani mari tsi shitru kaina mana, warenge wandzuani shitamana. Leo wangavi wantru wa lapitali. Na ringalie madocteur wangiliwa, wasaliwa pashe ya wandedzao, madocteur wangiliwa muna zishambru zawo, muna zingo zawo, lapitali ya CHM. Neka uono mba lapitali wa pvanguvu i comité na i kodimu na tishitinizo, devo wa juamba wantru hazi wawo, kasimu na hafadhu. Na djeli, wallahi, tawala kama de la Réunion, basi kawasi tuka wa Maore pétrole gaz. Wa Maore ko bala jacaranda ile bali. Ama na djeli mbavu ka amani. Wantru hazi wa lapitali kwa kubulwa. Be wantru wa lapitali wa pvamoja na wa Maore wafanyao manifestation. Na madhwamana, zi comité madhwamana, yani centre, yani lapitali, ma directeur, wa pvamoja na izi comité zifanyao ya manif. Be na djeli site iyo lapitali ka zibambwa i unono wa Maore. Be wantru wa hazi wawo wabubulwa na wabubulwa, madocteur wangamidzwa wapvo, na tsi paka ala umbushuni kawaka, na mfikiri na mngalie fete mngalie zi vidéo za hali ya kusurungwa bani, pvo wantru wangiliwa lapitali wabubulwa. Pvo mabilasi wangavi wabubulwa, wantru wangavi wabubulwa lapitali, wantru wangavi wabubulwa direction lapitali. Mndela pia zo na zi pompier wabubulwa magari ya pasulwa, mndela pia mba unono, utula moro wabubulwa, leo wantru wa lapitali watsanganiha, ha mafikira waka pvamoja, na i kodimu waka pvamoja na Maore wa bala za lapitali, be wasijivu wamba hafadhu labda itsoka, neka wantru wasibala, wantru wazungo di amani hafadhu. Usubutu vula wantru wasubutu amba wo de maalama wa dini, wasubutu ngoma Maore tsi shitru mwana sibala lapitali. Afa lapitali katsojo bala mana djela kubala tsuka wasi rufumwa pero ulawa. Ngalia leo mono directeur lapitali, waka préfecture, na i kodimu, na i comité tishitini na wantru wafanyao zi manifestation, wadungana wamona msada, wasaidia directeur lapitali, asaidia i kodimu, na tishitini na i comité ile na wantru wasuti, wantru wafanyao zi manifestation. Mana trini, mana wantru wao wasububulwa, wantru wa lapitali wasungamidziwa, wantru wa lapitali wasifanywa zi timbi. Iwatsanganiha leo, na wantru wafanya manifestation, wasaidie. Na djeli site iyo, tsuka pvanu wantru watulwa gazi watolwa, mana lapitali kapvutsojwa paka tabu. Urgence isifanya hazi, wantru wasifanywa contrôle, wantru wasingie tu, kuna patsana nda privé. Wana numa lala yao, wake mona ndzia za amani, neka mntru ashe lapitali, mntru alio mana tashaushi amira, watsadze, atsojo wangie lapitali, mana mdjia mwarongoa amba Maore tsi shitru, wa Maore tsi shitru, wanyu di zitru, wanyu di wandza wana pvo wantru safu, safudu wananyangu watu wa maindwa, wasubutu walaani wa Maore, ma Maore tsi shitru, wa Maore tsi wa maislam. Na wanambie mantrini wa Maore tsi maislam. Wa Maore leo wahafadhu mafundi wao, wa Maore wadzele mafundi wa Ludzavani, mafundi wa Parapapia, vani mafundi wa Farantsa, mafundi wa Tukuzwa, nikali Jibril, nikali Imani, pia wao. Wajadi Maore, vani nikadi Ustadh Musa Nsirongo wa pia wao, wajadi Maore, walula Maore, wahafadhu ne Maore leo, leo neka pvabandru, sarongo wantru wao, alhamdulillah, wastehi, be bandru wao wasubutu wasuru, bandru ya mafundi wao na Facebook wapvo, waprofite occasion, wasuruhana, wa Maore, Maore tsi maislam, wa Maore tsi maislam. Basi haki ya Mungu wantru wa lapitali wabubulwa mazana mahamira rumine, wasusu bubulwa wapvo, ta watsebwereha. Leo, wasaidia, msada wa zi comité, wafanya ye manifestation, wasaidie, ili mana wastaambiha. Wasububulwa. Madocteur wangavi kawashija Maore. Kawasi mona hafadhu wangavi wabubulwa lapitali, wantru wa lapitali wabubulwao. Na partage vidéo ini. Wantru wangavi wa lapitali wabubulwao. Wangavi wa lapitali wangamidziwao. Tsi nasi latsaje vani wantru wa lapitali wao. Wao pvamoja na wantru wa balawe jacaranda. Wantru wa lapitali wao mana wasona maondo. Wantru wa lapitali wao wausidzwa tabia mbovu za upasua, tabia mbovu za ububulwa, ili mana wantru wa lapitali, hamama omoya ukatwa tsi pvinu wa, be wa pvamoja na wantru wafanyao ya manifestation. Parce que ça fait deux, trois ans, rowonao pva shofera wa ambulance apasulwa, rowonao pva madocteur wabubulwa, aita isi ya sheba lapitali urgence, pvo docteur wangiliwa, abubulwa pe midzia, abubulwa pe angamidziwa, abubulwa, abubulwa, angiliwa, ayibiwa. Basi, haki ya Mungu namnambie. Neka leo wantru wahimi wasibala lapitali wao uzungu hafadhi madocteur wake ha amani. Wa Maore tsi shitru. Wa Maore wa bala jacaranda, wa Maore tsi wanadamu, wa Maore tsi shitru, wa Maore wasingamiza wantru, ama mustu wana vidéo, mntru asikuwa na wasiwasi. Amba Maore tsi shitru mana bala lapitali. La. Na relewane feti kabasi woni, neka risingalie wantru ndza i, muna imani, wa Maore. Wa Maore wabua, wabua minongo ya urangu mahayo te para leo, wantru wengi wapara zi nationalité na séjour za 10 ans na 5 ans, walula Réunion na Farantsa, sababu ya Maore. Mwanadamu ujua zema, وأما بنعمة ربك فحدث, lazimu ujue zema zo. Mntru kasijua zema zo, wela juao. Mafundi wangavi wavira vani, watrendea ta wavira wande Farantsa na La Réunion. Asababu ya Maore ini. Wangavi wanazuoni wangavi wavira vani, asababu ya Maore. Ta ufundi ule akujua baliwa hule na waya ka Maore vanda kumtukuza vani. Leo asubutu ande Marseille, asubutu arongoa amba zidharau ya Maore, wa Maore kawasoma, wa Maore tsi shitru, hasibabu ya Maore, Maore imtukuza. Leo waka raisi, adela mai Maore imtukuza, ya kumvinga vani. Leo asubutu ahime ande Marseille, arongoa tsi dharau wa Maore, kisha tsi dharau. Fundi mwendza imani, asubutu ahime, public wa Marseille, arongoa dharau Maore. Tama fundi wa dini kavasi Maore. Yo tsi haki. Yo tsi haki. Fundi mwendza imani, maubu na msuzi za kopela tovi, nya nyombe za kozo na mbuzi. Asubutu amara ja pa raisi, wa Maore wamtukuza vana, kumvinga vani, na wamtekeza vana, na wamtukuza. Asubutu ande Marseille, asubutu arongoa amba wa Maore kawasoma, kawasina ma ingénieur, kawasina ma docteur, bal, ata mafundi wa dini na kavu Maore. O fundi arema ukemba, asubutu arongoa ata mafundi wa dini, mwanadamu kadharau mnyahe, amrenga mfai mari shtukanya mana. Basi wanyangu maislam, na partage be, ni partage ndongoa amba wantru walihidzao, na rina wana wangaliao Facebook, za shi utsino ho, tsi shi ntsorongoa mwana pavi, mbona ndini tsi, wantru wasilihidze tafadhali, risipweshe, mana rina wana wangaliao Facebook zini, rina wana wangaliao interneti, risendera ruhana, ralihidza ha nguvu, rina ufuduliana, na karina trongo, na rijereledze, mana trini wa Maore wafanya utrongo maradizini, mana trini wa Maore walagua utrongo maradizini, mana trini wa Ndzuwani wafanya utrongo maradizini, be risijera lagua, ha? Ruhana vane za malihidzo za ngoni, za mtru baba au mtru mshe, wantru wangiliana, mona makalisho na suruali na mona masaluva, za ndziro, tsi shi papa nasa afanywa kadha, tsi shi mbani, tsi shi mbani, tsi shi trini, tsi shi trini, nsumrongoa ndo mwandzani wangu, mtru baba nsumrongoa, be sivoma zinangina, wasalia, wasilidza, wasalia, za ngoni, wapvo wantsiambe wananya tafadhali, ni kamna trongo, na mje mweledze, be rina wana, rina wadjuhu, wangalia zi Facebook zatru, na zi internet zatru, wamokia marongozi marde yale, marisilidza? Utsini ya saluva na suruali, yo trongo za aibu, tafadhali na rije vani joreledze, ritekeleze wantru, ruwave fikira na hikma, ruwaeledze, mana trini wa Maore leo wadaiwa bale lapitali, waibale hasibabu ya trini, mana wantru wananyao, au wazungu, au wandzuwani wangadja fanya zimwe wapvo, waingo wapasula, docteur Hashim Mwali apasula, wabubulwa, wa docteur Mndzuwani na nasi za shifarantsa za fasi za lapitali bubulwa, wa Farantsa bubulwa, mwana wapvo, wa Maore bubulwa lapitali, ili mana wantru wahima, wadaiwa amba tsi haki, zitrendwa zijiro, ma docteur wabubulwa kwa sikizwa ja Maore, be na jeli site iyo trama kavaka trongo iyo, tsoka wana bubulwa watulwa gazi, watulwa makasina dura wa bale lapitali. Tena mahawa ika ndzima la Réunion, hala Réunion na bale lapitali ya Marseille, vani tsoka ndzima lapitali, kafika tamu, tsoka ndzima kavasi rwa hibao, kavasi rwa bubulwao, au tsoka bale Marseille, wa bale la Réunion, wa bale Toulouse, wa bale tsi shi havi ho, tsoka vanu gazi, ise bubulwa wantru, be wantru, wa vamoja na magrévistes, wa lapitali na madirecteur, mamwaono wale, wa vamoja na wa Maore, wadaiwa, mana trini, mana katso zivenwa, mana wasi agresi wale zi lapitali, wasibubulwa, wasifanywa stimbi, wantru wa lapitali wasibubulwa, ili mana wantru wa lapitali, wali vamoja na wakazi, leo tsono video, wasitia video amba, ari vapura babali tsao, mana tsi haki, wa Maore kana imani, wa Maore wandza imani, wa Maore wana hikma, wa Maore wandza imani, wavahuwa wantru wao wavingi vani, leo tafadhali nsimia, msije mwatria video, mwarongoa amba wa Maore kana imani, wa Maore tsi shitru, wa Maore wangapvo bula lapitali. Ma docteur wangapvo bula lapitali ya Maore. Wananyatru wantru washi wangapvo bubulwa, mavareni vapvo. Ili mana leo, romono directeur wa lapitali, ande préfecture, atsangania na zi comité za CODIM, na wantru wafanyao zi manifestation, directeur wa lapitali ana wakazi wafanyao ya manifestation, ana wao, atsangania rono vale, hasibabu ngalia Dzumonye pasulwa, hasibabu rono lapitali ya Mamodzi bubulwa, hasibabu lapitali tsi shi ya Kahani yika ipasula pasula mahamili, ina mahamili, na rina hale rifikiri fete, mngalie fete, amba wantru waka uno maondo, wantru wa lapitali wa Dzumonye, na Kahani na tsi shi havi na Maramadudu. Leo risije vanda rongwa amba wa Maore tsi shitru, wa Maore tsi wanadamu, wa Maore kana imani, mana kavasi wantru wandza imani, dana Maore muna maswala rameni zikweli, wa Maore wantru wandza imani, wa Maore wantru wandza hikma, wa Maore wantru wandza baraka. Nisimambeni hadisi mana jile ba yezini kaibuzu, ikadi maswanoho, basi ratsona mbara moshu ka uratsona hadabu. Nisumbani mfano tu, na mdzise hadisi yo, mamdzise mwananyahe wa Abdulatifu, au mamantu, mamdzise atsumambiani, harusi ya Masti Abdallah Mami wakati rashuka aéroport ya Wani. Rambilwa amba, bwin Masti, shidza disha bale aéroport ya Wani. Wa Maore washuka kuna muna harusi ya Masti Abdallah Mami. Wapvo wasi, rala washu washu Pamandzi, rashuka aéroport ya Wani, rakala gone Mtsamudu, rambilwa amba aéroport ya Wani, shidza disha bale aéroport ho. Ari wasi na sura ndzito. Mali hizo ya koromla bavo, dufuni zinongo leo wantru wajue, mali hizo wananyatru wa Shindzuani, wasubutu warongoa makauli, maradi wa mawasi na sura ndzito, ribala aéroport ya Wani, ishiza lishabala hasibu ya sura zatru za sundziro. Subhanallah, la ilaha illallah, wakati wo, ça fait plus de 20 ans. C'était 99, 98. Harusi yo. Basi, juka jeje leo, wananyangu, juka jeje leo, wananyangu. Wa Maore wote tsi shitru, wa Maore tsi ma Islam. Basi wa Maore wandza imani, wa Maore wandza hikma, wa Maore wastaarabu, wa Maore wandza wadjeni. Kutsojua tu na lawa tu wana ndashembe nyumba, au na ndasada, au na ndahakwa, au na ndamtsamboro, na na lihidza wantru washikani, yo kaitsukiri. Lazimu nistehe ma nsenda kani, na alole, au na funge tsumu wabo, au na noma yabo, au nsenda vankada, lazimu nihire wakane ma nsenda vankada. Dukutsola watu wala nzoro wajamana kwasa kwasa wangia vani, ale nsi ja Maore, mana Maore ya tu, Maore ya Komoro, Maore ya Komoro la. Na rangalie wasira pasha na Arabie Saoudite raona, wantru wa Maka, wantru wa Madina, wa mula wasingia Maka va frontière. Na jidi kaka yo, basi wantru tatu watsuka tu. Frontière yo, yo tsi bahari, yo frontière, lo pari la frontière, wantru fanya contrôle mwana wapo. Wa mula wa Jida, wa usingia Maka, neka wo tsi ufanya we ibada, il faut contrôler wo usofanya tini Maka. Na wodu wa Arabie Saoudite, na Arabie Saoudite. Emana bakukwatru Adam, na waye adzaliwa di havi, adzihwa di havi, adzihwa di Jida. Kukwatru, bi Hawa na Adam. Basi wantru wa Jida, wao de vanu mba, bakukwatru, babatru, Adamu, afiwa abo na kaburi la hebavu, basi wantru wa Jida wa monda Maka au Madina, wao contrôlewa, na yo ndzia moja, wa Warabu wala gwalwa moja, wantru kawangia tu, mana ula watu Maka, au ula wa Jida usaungie Maka, mana wabo washi ma Jida usingia tu. Wao vuka contrôle mwana wavo, daima na daima na la police. Tsena mtsujua mfanye jitihadi, mfanye ibada, mwende Maka, au mwende mafanye i umra, mtsoona, au mfanye jitihadi, neka msa mfanye ibada, masutu mtso mfanye umra, mfanye hija. Na mfanye jitihadi mwezi unu, au mwahani mwende, muna Maka, au mfanye mtsoona, zi contrôle, zikawa badjiri ya kukiri, basi tale una tsona Maka. Nafanye ibada wika tsukiri paka na monda, mbasa na umra, nivinge na comité, nivinge na wantru, wanivinge na guide, nitrie na visa, di ntsongiao. Kaitsukiri tu, hata wantru wa Jida, wa motsa wanafanya ibada, wakawangia tu, motsa wanafanya hija, bi wao demande, wangia ha ndzia za masta na adabu, wangia, wala wa Majida, wala wa Madina, wangia wa Maka, wakawangia, ngia tu, na wantru wa Maka, wakawangia Madina tu, na wa Jida, bevo ka contrôle mwana wavo, wantru contrôlewa. Ijuka jeje leo, wa Maore tsi shitru wa bala lapitali, wa Maore tsi wanadamu, wa Maore kana imani. Baadhi ya mafundi wasubutu wahima wala goma Maore tsi shitru wa Maore tsongamia, mana Maore bala lapitali. Basi ma docteur wangavi wahibiwa lapitali, wananyatru wangavi wafanya lapitali, wangiliwa pasulwa zi saki zao, walibiwa mali zao, wangavi wandao mahazini 4 heures du matin wafanywa shitendo si haki, na rangalie wantru wabaliwa zuzi, tsi shi makosa, tsi shi na manyele, wangavi na wangavi makuperdurutu, tsongalia mba kutsopara wangavi nika, 40, tsona mwana shimauri moja na store yabaliwa, wangalie ngavi di style wasifanyishiao, tsona ngavi, ramene zikweli, belu sime tu leo na lagua, amari tsona video amba vo wantru leo wa lapitali leo wasibabata, ama leo siprofite silagua tu, ama siprofite silagua tu, ono. Voilà. Siprofite tu occasion, mabana, voilà. Mwa arashe lapitali, ono tu. Voilà. Zoni wazipara, watriao, ne kabla sibapatra, watriao be wade lamba wantru hazi wa lapitali, wangavi lwa pasulwa, wangavi lwa hibiwa, madocteur wangavi watrawa, hasibu wapasulwa hibiwa mali zao pia. Na mtowe zo muzirongowe, be msitedi za mjiviani, be mdela zile za fanyishia mahamili miraru au mezi ya vira, kamsizirongowa. Partage video ina Mwenyezi Mungu atsumlipvani khair, ile pare wasalia waone wajue amba trongo zivira uka si haki. Ile pare wanyanyo wasalia. Insha Allah, na mpartage mvivi wanyanyo wasalia, hata zipare madhwamana Komoro wajue amba Wamaore na imani, Wamaore wa rivahara, Wamaore watukuza wantru, Wamaore wa uvenza wantru, Wamaore na imani. Kawasi mtru mwenza imani za na Maore, Wamaore wastahamili, Wamaore watukuza wantru, Wamaore na adabu, Wamaore na tukuza. Na mni Maka, Maore Maka. Hata wantru wa Jida na ukontrolewa. Wantru wa Jida na ukontrolewa. Wantru wa Jida, kwa sababu wantru wa Jida na uvuka contrôle, wantru wa Maka na Madina. Na uvuka contrôle. Juka je tudu wa su, tudu tumzula watu mla wanzua na ngaja, mungi hawa nafasi, mana wajudu wanyu. No, tsi haki. Tsi haki. Wangavi wapasula magari yao. Wangavi wabubulwa. Wangavi lapitali, lapitali na pompier, na ngani tu di santé sanitaire ya santé ya Maore, wangavi. Wala wao amba wasala lapitali, wandru wa lapitali wangapvi wabubulwa mhono wapvo, wao wandru wa lapitali wangapvi wapasula pasula nyumba zao. Na mwahasha na mwazuzi, kahani madjumonyika bwana kahani walimi, wakafanya droit de retrait, ma employés, walimi wa leo waja wasivushe marahaba, katsuzivini wa, mana katsuja fanya manifestation, be wasihimida na ushukuria, pvo zi kodimu na tshitinizo, na tshini wandru wafatihu wao wangiao, na wandru wa esteli wa wahima wapvo, wao wasiprofite na wahimida, alhamdulillah. Mwezi Mungu nambarikini, Mungu namdjalie na ribena, relemi wa wala sipasula magari. Nivushe marahaba mamera wa Maore, pia wahima, walio kwenye moja, na Mwezi Mungu atsuriliva khairi, insha Allah. Kamwe Mwezi Mungu amuhafadhini madhwamana yatru. Pvo mwatsangane na Wamaore. Leo mwananya moja himi, asibutu alagua lugha, musibutu mumlaani pianyu. Amba, mwananyangu, arumia dzina langu ro wasalimu marado wami, tsongozi na bisa, wa dzina la wasalimu, asi namngalie madhwamana wa Komoro wangapvi wabubulwa, makomanda wangapvi watulwa mhono ya chasse, wafanywa shitimbi, wafanywa shituka zamana, Wamaore, wa protokole madhwamana Maore, wapasua mtru wana bubu, wapasua temwa chasse, wamngamiza mtru, wamdjie mtru mhono ya chasse. Makomanda wangapvi wabubulwa Ndzuwani na wangapvi wa madhwamana watulwa mhono, tini, mizumari ya mvita shuke, watsa wangamiza madhwamana Komoro watsi, mtie mizumari. Zo kazivo hunu, alhamdulillah, na rimide Mwezi Mungu. Zo pia tsongozi vira hanyoho, leo Wamaore tsi shitru, Wamaore tsi wanadamu, Wamaore bala lapitali. Namngalie zo zavira. Namngalie madhwamana tsongo wasifanyao. Namngalie madhwamana yanyu wa Komoro wandzo na ngadjo wasifanyao wazirandao. Be leo mzake di Maore, Wamaore tsi shitru. Namngalie na bwe matso rongone. Narangalie fetre. Naribue matso rone, wananyangu Maislamu. Resihime marsilidza. Resihime masuruwane wantru na ufudhuli wantru. Na ulio ngira wantru mhono masaluva na uliza wantru mhono zi masuruwali tu di mtru ishindao. Maore tsi shitru, Maore tsi shitru ni mwa uruhana mamijisi, mwa walihidze, mafudhuli wantru, wasala siprofite occasion. Naribue matso rone, rangalie. Magari mangapvi yapasulwa, yangamia. Wangapvi wabubulwa. Na rilazimu rimie dua rike na imani mhono ntsi yatru amani ki. Mwezi Mungu aripve subira, Mwezi Mungu aripve amani. Ntsi ya Komoro ngilo mara ngapvi, madhwamana ngapvi wabubulwa. Maraya wangapvi wabubulwa. Wapasula pasulwa. Leo Maore tsi shitru, Maore tsi wanadamu. Kapvatsi Maore dhwamana soro husuo, amba mtru abubulwa, atulwe mhono ya chasse. Iyo kaisi Maore. Kamsizirongoa, be Maore tsi shitru, Maore tsi wanadamu, Maore kana imani. Kapvatsi mtru ndza imani, ndza na ntsi ya Maore ni. Wananyangu Maislamu, wananyangu mnangalia wani, kila mtru na partage avec mwananyahe wajau video ini. Ile pare video yi circule. Kila mtru abahatishe wajau, insha Allah, amin. Be, wantru ndza imani kavuni kasida Wamaore. Yamaone ya masiwani karisa mana zi kweli. Zuzi mhono mera, mera, mera wa shi Moroni. Ahimi asubutu. Ambia wandzone fuma likana mwende hanyu kaka msikonta. Muiwono kama iwona, muiwono. Wantru wahima wasidai tu haki yao. Ayatullah ina tole. Na libérewe, wapasula pasulwa, wabubulwa. Abdallah Gua Morongo, ma ntsi yake tsongozi fanyishiha, wabubulwa, pasula pasula, atulwa prison. Leo wasiri na nafasi ya démocratie, wasujo hima rifanya congrès. Rilagua nafasi yatru, alhamdulillah. Bora tu usireme mtru, ala usizingarie, ala usilwa hiba shita mtru, mbo lagua nafasi yaho bani. Tujo rilagua, kapvatsi mtru atsu dhwamana tsuka tsu ndrenga wa masujo nibalia, mana nisilagua Facebook. Iyo kaitso kiri Ndzuwani, alanga djala Mwali, nalagua Facebook, heli yangu na venza ninatamani. Tsuka tsibalu hali, mana nafasi kavu, démocratie kapvatsi. Narihimidie mba ntsi yatru ya baba, alhamdulillah. Be, nisilataje niambie wananya amba, fahamu. Narifahamu, kisha narifahamu, narileshe ulihidzana, narileshe uruhana, narileshe ufudhuli na mwana makalisho na masuruwali, kena tamana tsuka ntsi. Wantru wastahiane, na Mwezi Mungu ashukidze amani muna intsini, insha Allah, amin. Mwezi Mungu aridjaanlie amani na isubira dike, Mwezi Mungu aribulie mariziki khairi, insha Allah, bi idhnil karim. Wananyangu Maislamu, numwambiso mwambiani, amba ntsi yatru ini ntsi mwendza amani, ntsi ndza hafadhu. Be, pvo wantru watsawaja waitie toto, na wa kila nyama tsaja itie toto ntsi ya Maore ni Mwezi Mungu atsomba hikima, insha Allah, kamwe ngapvendze, wabandru warongoa amba, les jaloux de jalousie, on va l'enterrer vivant. Rutsowadziha na umwao, kila wantru walio amba watsangamize ntsi yatru ini, insha Allah, amin. Kila wantru wanyia amba watsaule ntsi yatru ini, Mwezi Mungu atsowavelia barada na masiya. Kila mtru wanyia amba watsarenge Maore ini, ayangamize ne lapitali ya Maore wao, watsangamize lapitali ya Pitiri, watsawaitie moro na imbo pia, watsangamize zi amali zatru na zi préfecture. Kila mtru atia amali amba tsaja tia moro ntsini, Mwezi Mungu asimumdjaanlie kamwe ngapvendze. Kila atia nia amba asija bana ajangamize i Maore, Mwezi Mungu amlalusi. Insha Allah, amin. Kila mtru ania amba atsangamize Maore ini, Maore ini iregee nyuma, Maore ini iregee ike mona publicité ya peu ma touriste sosije, Mwezi Mungu namrotse, insha Allah, amin. Kila mtru ania amba atsangamize ntsi ya Maore ini, ayangamize sike kamwe ngapvendze, Mwezi Mungu amlalusi, insha Allah, amin. Kila mtru ania amba atsangamize ma agriculture ya Maore, wa walimao, watabuo tovi zao na mihogo yao, watsaonda wazipasue, wazitie moro, wazangamize na magari ya wantru. Mwezi Mungu asuwapve imani, insha Allah. Amin. Mwezi Mungu awalalusi, insha Allah, biidhnil karim. Kila wania amba atsangamize ntsi ini, insha Allah. Amin. Mwezi Mungu amregeze, insha Allah. Asumba hikima, insha Allah. Amin. Kila wania amba atsaregeze i Maore ini imani, insha Allah. Mwalangu Mwezi Mungu mjibu, ya Rabbal Alamin. Mwalangu Mwezi Mungu waude mshindzi, ya Allah. Mwalangu Mwezi Mungu waude kun fayakun yaho, ya Allah. Kila wania tia nia amba atsaje muna ntsi ya Maore wani. Hafadhi Maore yatru, insha Allah. Amin. Mwalangu Mwezi Mungu mjaalie aje wani. Aja Paris jour ya khairi, apashe de Farantsa. Kila wania amba atsaje avinge bana aja ule wantru. Mwalangu Mwezi Mungu usumvelehe muna ntsi ya Maore, insha Allah. Amin. Kila wania amba atsaje zungu mariziki aja wahe haiwani, awahe nyumba, afanya amali tsuketsi. Mwalangu Mwezi Mungu mjaalie aje. Aja wezi nyumba, aja fanya amali ndzuzuri. Kila watia nia yahe mwono wamba, ntsija Maore njo nirotse Maore ini, niangamize, nipasue mezi bisi, nipasue wanazona wasende likoli. Mwalangu Mwezi Mungu usumjaalie aja muna ntsini, insha Allah. Amin. Mwalangu Mwezi Mungu waude kun fayakun ya Rabbal Alamin. Waude mshindzi, ya Allah. Kila mtru ania amba atsangamize ntsi yatru ne tsairotse. Mwalangu Mwezi Mungu usumjaalie, insha Allah. Kila mtru ania amba atsaje abubui ntsi ya Maore ini. Iwania amba atsaje ahundre ntsi yatru ne, Mwalangu Mwezi Mungu mvelehe. Mwalangu Mwezi Mungu ujaalia wantru kama dua nia amba atsaje nengeze ntsi ya Maore ini, insha Allah. Mwalangu Mwezi Mungu ajaalie. Kila wana taabu la gunia, Mwalangu Mwezi Mungu mjaalie khairi. Kila wania amba atsaje rotse ntsi ya Maore ini. Mwalangu Mwezi Mungu usumjaalie. Be ntsi ya Maore itiki wadjeni wani wavendze, be waudi tsitru, le wasonga Mamaore, wasibu wantru lapitali. Naringalie zo, warifanye zo, wabubua madoktora, wabubua mainfirmier, wantru wa pompier wangavi, magari ya bubulwa, wazina mbere ngavi za vuzo, za Kungu. Kwa wasifikiria, be wasingato Mamaore, wabalia Jacaranda, Wamaore bali lapitali, namngalie za ijiri, zuzi la meri ya Kungu, mwahajana, ya tula moro, namngalie zi pompier Kaweni, namngalie pompier Pamanzi, namngalie zi lapitali za tula moro, wa mantru wa haza bubulwa, namzangalie, msingalie toma leo, pvamwedja leo, amba sibabata leo, mngalie video tsiani, ara sibabata lapitali ya Mamutsu jabioho, amba mrongo ma, ana kifafa, ala msongo Mamaore tsitru, Maore tsi wanadamu, Wamaore tsi wazitru, Wamaore tsi wanadamu, mana wasingame tukozi jiu lapitali, yo tsizitru. No, wantru wa lapitali wa pvamwedja na Wamaore, mana warendwa zitimbi nyengi. Wantru wa la mairie wa pvamwedja na Wamaore, mana wasububula parani pvavo. Wantru wa préfecture wa pvamwedja na Wamaore, mana wasububula parani pvavo. Wantru wa conseil général wa pvamwedja na Wamaore, mana wasitrendwa sheri, wasifanywa zitimbi za pewu wa parani pvavo. Basi, insha Allah, biidhnil karim, wananyangu pia Maislamu kama de munangalia ukwaleo. Na Mwezi Mungu atujaalie ntsi yatru ike muna amani, insha Allah, amin. Mwezi Mungu atubulie mariziki shiyatru kamwe ngapvendze na wakila walihidza Mwezi Mungu ambe imara silihidza kamwe ngapvendze, asuruhane mtru kamwe ngapvendze, insha Allah, amin. Kakila wania amba, wananyatru wabuza, kawasina wasi, wantru wabana wantru washe, wao wadzalwa Maore, wabuzi watsangani na wananya hule, wasibubua Wamaore, huna walidza Maore, shitru na walidza zangoni. Mwezi Mungu atuwapve imani, insha Allah, amin. Na walio kamba di wafanyao zitru makauli yayo, wapi hawa, walio shidzani ho, wafanyao pitsikili, amba Maore irore, kamwe ngapvendze, Mwezi Mungu nawapve imani, Mwezi Mungu nawajaalie wapve imani, insha Allah, Mwezi Mungu watowe warende barada na masiya, imani irege kila wania amba tsujo hundra i Maore ini, ailengeledze, na Mwezi Mungu namjaalie aje neka clandestin tsuka intsi be ania amba atsaha ipvendze i Maore, Mwezi Mungu namjaalie khairi, be wo kila nia amba, nijapvo kama na séjour, awana na sida za Farantsa, be ania mbovu muna ntsi ya Maore, Mwezi Mungu namvelehe barada na masiya, insha Allah, amin. Mwezi Mungu namtowe muna ntsi ya Maore, insha Allah, amin. Neka clandestin anyamba amin tsani je Maore, nije muna siha njema, au njo nihundre ntsi ya Maore, Mwezi Mungu namvelehe, aje muna khairi, alawe muna khairi, insha Allah. Be neka aniya amba tsije neka kwasa kwasa nije pvanu, nivingi armu na mapanga na masembeya, nije nirotse Maore, Mwezi Mungu asimjaaliye, afe kamwe baharini pvapvo, insha Allah, amin. Nafe baharini pvapvo na msomi. Neka aja même clandestin amba tsujo songa maesha bora, pare maesha bora, Mungu namjaaliye khairi. Be neka atiya niya amba vingi pistolet na mpanga na tishina gazi, amba tsaja rotse itsi ya Maore, Mwezi Mungu mrotse baharini pvapvo, insha Allah. Yo di do, na mvulike fete dunia imi yao, Mungu narotse di watiya niya amba tsaja rotse i Maoreni, baharini pvapvo. Aja vingi armu na pistolet, Mwezi Mungu nampulise baharini pvapvo, atangu dagoni yahe nasiwasili baharini pvapvo, insha Allah. Rangu la, même alawa dagoni yahe tsuka intsi amba atsaja rotse tsini, Mwezi Mungu asimjaaliye. Na rivulike fete. Waja même clandestin amba atsaja hundre itsi ya Maore, Mwezi Mungu namvelehe khairi, alawe hamuna khairi. Be waniya amba atsaja tiye Maore tsini, Mwezi Mungu namvelehe bari ya dana masiya, insha Allah. Be jambo raja buzudza, amba mwaja marongoa, mana wasubu rongoa a, wantru buza be, amba jatsi rongoa, ustadh harongoa amba lazima wantru wafe baharini pvapvo. La, tsarongoa wantru wafe. Mtru aniya amba atsaja rotse i Maoreni, de Mwezi Mungu asimvelehe, insha Allah, amin. Be kila aja amba atsaja hundre, apare maesha bora, Mungu namvelehe. Na ripartage, ili pare msibuzudze makauli yangu nayarongoa ukwaleo. Wananya walihitsao, Mwezi Mungu nawajaaliye wapve imani. Tsangoni, neka di wa Maore wabuza wali wa wasabu wa Maore. Neka di wali oho watawadize, Mwezi Mungu wapve imani na subira. Be tsi ya Arabie Saoudite, pvoka contrôle, wantru ngia ha salama salimina. Leo Maore neka pvoka contrôle, wana haki, insha Allah. Ile wandru wasonga amba Maore yao, wasingia tu, yo kaitsokiri, i Maore na wenyewe. Insha Allah, narongowe amin. Basi wananyangu maislamu, naripartage ivideo ini, ili pare wantru waelewe fitri nikona zirongowa. Tsarongowa amba wafe baharini. Mntru aniya amba tsaja rotse itsi ya Maore, ndi asiwasili. Mntru aniya amba tsaja rotse Maoreni, Mungu asimdjaanlie halawa hadja pvanu, arore waye, apvulie waye, kamwe kamwe ndjalaluhi, kamwe rangu Komori, au rangu baharini wapvo. Waniya amba tsaja hundre Maore, Mwenyezi Mungu namvele, insha Allah, bi idhnil karim. Mapvo tsarongowa na insha Allah. Mana pvo wantru buzeluha, wantru kwamba, ah, député arongowa amba wantru wanafe baharini, wana nutsarongowa fe baharini. Mntru aniya, djapvo kala halawa la Réunion, halawa Bushini, halawa Afrique, halawa Bushiraki, halawa pvanu tsuka ntsi, amba tsaja rotse itsi ya Maore, Mwenyezi Mungu asimdjaanlie, insha Allah, amin. Itsi ya Maore na ladha, i Maore ya hafadhu wantru wengi, i Maore ya barikisha wantru wengi, i Maore ya hafadhu wantru wengi, insha Allah, amin. Malago yatru ya hafadhu wantru wengi, re wadjino rwapvahara rwatukuza. Leo wa Maore wandza imani, wa Maore wandza takwa, be leo sambe wa Maore tsi shitru, wa Maore tsi wanadamu. Pvwa baadhi ya mafundi wasibu hima pvapvo niveau sociaux, wasilidza wasuruhana i Maore. Yo tsi haki. Na wao mafundi wadja pvanu para nationalité wende Farantsa. Mafundi wadja pvanu para ze amali za uzubi ya Maore. Tsi haki mwanadamu wadjuwao, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Asibu tsarongowa amba Maore wotsi maislamu, wa Maore kwana imani. Na wona Arabie Saoudite ba wantru washe wengi watulwa muna magari ya la polisi. Na wao wapvishia, ma Pakistan, ma Thailand, ma Hindi, ma Tishitini, ma Ngandetitini, watulwa muna magari hasa utini, hasibabu wangiya clandestinement muna ntsi ya Arabie Saoudite. Matri Arabie Saoudite kawaswalisha, warongowa amba wantru wadja muna ntsi ya Islamu, hana rawalisha Arabie Saoudite, wantru wangiya tu, ketsu shakiri. Arabie Saoudite na contrôle, mana katsatsiyawo, wantru wayivingiya tu. Hana rawalisha amba wode pvanu mtrume azaliwa, mtrume Arabie Saoudite, ande Madina, mtrume, haya, wantru na wangiye tu Arabie Saoudite, hana façon, wantru na wangiye tu, taija tu, wantru wakena immédiat. Wantru sipara wana pvira. Be wanyu watia visa, watia sharia, watia frontière, watia kadha, kadha, kadha. Wantru ngia handzia za nafasi na adabu na mastaha. Matrini mawasi Maore tu. Ni mtru sho mngie tu mane Maore kana shu. No. Wantru wandza dini kawangia ngia tu. Wao ngia mastaha na adabu. Na hili dini ya Uislamu, lazima dini ya Uislamu, ramwe marevenzani. Basi wavuka contrôle. Basi ta Maore lazima uvuke contrôle. Na mtru ala Mwali waye mwonge amwonda muna haru ha bingi tovi na mwogo, waye wongia muna jahazi au kwasa kwasa be, waye wirumia, angia Mwali, avingi mbuzi na nyombe zila Mwali, waye ure mahodi, angia ja hudzu shitru za hinga ja. Na wanga ja wa mwongia Mwali, wavinga shitru zao za waza, wa produzao, be i Maore tu, lazima wangia Maore, na rirotsi Maore ya tu, na rirotsi, na rirotsi. Niya zao na rirotsi tu. Basi kamna amani, kamna imani, insha Allah, ni kamsha mtsamu irotsi, Mwenyezi Mungu katsombani imani, insha Allah, amin. Barakallahu fik, Mwenyezi Mungu katsombani imani, insha Allah, amin. Mwenyezi Mungu katsombani subira na imani, mkama mwantia niya wa mtsamu irotsi tsini, kamwe kapvendze, Mwenyezi Mungu asimdjaanlie, insha Allah, amin. Mwanangu Mwenyezi Mungu ridjaanlie, insha Allah, ntsi yatru ike muna amani, ya Rabbal Alamin. Mwanangu Mwenyezi Mungu rihafadhi, ya Rabbal Alamin. Mwanangu Mwenyezi Mungu ridjaanlie ntsi yatru ini, wantru wala wamba wavudza uzi lapitali, kubuwa uzi ambulance, Mwanangu Mwenyezi Mungu swave imani, insha Allah, amin. Swave nguvu ya Rabbal Alamin. Mwanangu Mwenyezi Mungu ridjaanlie ntsi yatru ike muna amani ya Rabbal Alamin. Mwanangu Mwenyezi Mungu hafadhi ntsi yatru ya Rabbal Alamin. Mwanangu Mwenyezi Mungu tie subira muna ntsi yatru ya Rabbal Alamin. Mwanangu Mwenyezi Mungu ridjaanlie ntsi yatru ike mari la Réunion, au ike muna ntsi za imani ya mwana Maurice, au mwana Arabie Saoudite, mwana wantru mungi ya mwalale ma huku, walale hawo nafasi, insha Allah, amin. Wande mikirini, wande wengi kaspara katru, matanda mikirini. Mwanangu Mwenyezi Mungu shukudze imani ya Rabbal Alamin, wantru warege, wande mikirini mari hali, insha Allah, amin. Mwanangu Mwenyezi Mungu ridjaanlie, wantru wande muna zi harus, muna zi majlis, wasiri, mana itsoka musa wanu rusonda majilisi sufanya msana haso biya uriya. Mwanangu Mwenyezi Mungu rubure zi majilisi zatru zidumu. Wantru wande majilisi 20h na 21h na 22h, insha Allah. Amin. Mwanangu Mwenyezi Mungu ridjaanlie zi amali zatru na zi ibada zatru na maulid zatru. Wantru wangiliane, wantru wande hawo nafasi wasiriye, insha Allah. Amin. Mwanangu Mwenyezi Mungu ridjaanlie zi manifestation zatru zifanyao. Na sitoko pe zidumu, insha Allah, ya Rabbal Alamin. Mwanangu Mwenyezi Mungu revesio, ya Rabbal Alamin. Ridjaanlie wanyatru kama wafanya zi lapitali, wafanya zi pompier. Mwanangu Mwenyezi Mungu wadjaanlie wape imani, wafanye zi hazi zao wasiriya, mba watsoulawa, insha Allah, amin. Wadjaanlie, insha Allah, wasiriye. Mana wasiriya, wantru wafanya zi mapompier, wafanya mala polisi wasiriya, wasiriya mafujarwani. Mwanangu Mwenyezi Mungu mafujarwani, walaluhi, insha Allah, amin. Kila niya matsarote ntsi yatru, Mwanangu Mwenyezi Mungu, usomdjaanlie, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Allah, رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا رسول الله. Mwanangu Mwenyezi Mungu hafadhi ntsi yatru, ya Rabbal Alamin. Mwanangu Mwenyezi Mungu ridjaanlie ntsi yatru ike muna amani, ike muna subira. Kila waniya matsarote ntsini, Mwanangu Mwenyezi Mungu usomdjaanlie, ya Rabbal Alamin, insha Allah. Amin. Amin, ya Allah, amin, ya Allah, amin. Ya Rabbal Alamin, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Wantru hazi surtout wafanya zi lapitali, wande hawo nafasi zao, wafanye zi amali zao, insha Allah. Amin. Wale wamba wafanya hazi zi pompier, na wafanya zi gendarmerie, kamwapvendze wafanya zi hafadhi yatru, wafanya hazi hawo nafasi wasiriye, insha Allah, bi idhnil karim, ya Allah. Na madhwamana yatru wasiriye, wadhwamana watru wasiriye, na mwende mahazi zanyu, kamwapvendze mwingi wa conseil général na zila mairie, muhafadhi wakazi, insha Allah, amin. Mkena wakazi, insha Allah, amin. Msiriye, insha Allah, amin. Mwenyezi Mungu nampvukamaniseni, msipare na ajali wapvo, wala msipare na amali tsuka insi, wala msipare na mafujari, insha Allah, wamtabishani. Ya Rabbal Alamin, na wanyu mfanyao zi amali zanyu, mfanyao zi restaurant zanyu, muze shahula zanyu, hau nafasi djoridiye kamwapvendze, mubuwe djoridiye ni karisonandza, msiriye amba msopasulwa, zi hoteli zanyu na zi hoteli na restaurant zanyu, Mwenyezi Mungu azihafadhi, insha Allah, amin. Mwanangu, Mwenyezi Mungu ndo mshindzi, ya Rabbal Alamin, insha Allah, kamwapvendze, urihafadhi, uripve amani na subira, ya Rabbal Alamin, insha Allah, barakallahu fik, wa jazakallahu khair. Isimi ya Mwenyezi Mungu kamwapvendze ntsi yatru, Mwenyezi Mungu ayihafadhi, waniya matsaha djarotse, waniya warangu hotana tsamba matsaha djarotse ntsi yatru, nikala wala La Réunion, wala Farantsa, wala Amerika, wala Nzola, wala Afriki, Mwenyezi Mungu warotse, bali adona masiya, waniya matsaha djahundre itsi ya Maore wayipvendze, yuhafadhi, djapvo kakala ntsi, Mwenyezi Mungu wadjaanliye wangiha amani, wala amani, halafu wasikena upvewu, be kila niya matsaha rotse Maoreni, mwanangu Mwenyezi Mungu, insha Allah, mlalusi kamwapvendze, insha Allah, bi idhnil karim. Na waniya matsaha pvendze Maoreni, mdjaanliye angiya djahundre Maore, insha Allah. Amin. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. تفضل، سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله وجزاك الله خير. Kapara chef. Ijo amba upartage, insha Allah. Barakallahu wa jazakallahu khair. Bravo, bravo, marahaba nyingi, marahaba watukufu. Marahaba, Mwenyezi Mungu atsumdjaanliyeni khairi, insha Allah. Amin. Mwenyezi Mungu atsumhafadhini. Mwenyezi Mungu atsumdjaanliyeni khairi, insha Allah, bi idhnil karim. Wa sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, barakallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu wa jazakallahu khair. Tsuna khair, insha Allah. Barakallahu. Barakallah.